Oke, kembali lagi dengan torang dua di Kawanua Bakusedu. Lawa. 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 Ha. Lawa. Terima kasih, Evan, yang so sangat mengingatkan pa torang bahwa kalau mau cari yang suka sehat, cari istri perawat. Ya, nda, no. So alami, kang. So alami, kang. Biar le perawat, tetap. Tetap, no. Kalau memang dia tepar, ya tepar. Biar le istri perawat, namanya dia lebih bisa menyembuhkan orang lain daripada suami sendiri, ya. Buktinya, suami sendiri masuk UGD. Dia urus, kasiang. Aduh, dia kasih ingat tadi pa torang, kalau mau cari mati, cari orang pe bini. Ngana basinggung. Tapi maksud apa, bilang, apalagi yang so kaweng-kaweng, kata memang. Aduh. Nah, terima kasih, Van. Jangan usah no katu, nda usah cari-cari mati bagitu. Iya, eh. Lebih baik torang cari kesenangan, kebahagiaan di Kawanua Bakusedu. Betul sekali. Karena sekarang torang masuk di review video. Wah. Nah, torang so punya video-video. Pa Evan pe gaya kwa. Ah. Mari kita tadi perhatikan Evan pe kaki kiapa dia begini, guys. Tahu, le. Kiapa, Van? Nga pe kaki, Van? Ada latihan pramugari. Kiapa? Ada bisul kata. Oh, ta kira ada latihan pramugari. Kasiang kata. Kita pikir dia ada tanjang apa begitu, kasiang kata. Kong sampe, oke. Sampe dia pe kaki begini. Sobat Kawanua yang masih stay di Kawanua TV, terima kasih banyak karena sekarang torang masuk di review video, jadi torang akan mau kasih video-video lucu buat ngoni semua. Nah, betul sekali. Torang langsung saja ke video lucu yang pertama. Yang pertama. Ini adalah bagaimana torang pe sikap di bermasyarakat. Betul sekali. Harus sopan, sopan, harus saling menghargai sesama manusia lainnya, ya. Betul, nah, betul. Seperti video ini. Oke, ini dia. Oi. Baku hargai to. Silakan lewat, silakan. Nah, lewat. Dari pagi, Cak, sampe malam da baku harga. Kira pe maitua so manganto. Nah, dorang bagitu terus itu sampe kiamat. Saking sopannya. Ah. Ternyata terlalu sopan juga nda baik buat orang lain, eh. Iya. Itu juga pernah ada ini, so tidur di behel itu. Kalau di Muslim ada itu kisah di mana, ya, kita lupa Nabi apa, sorry ya, minta maaf. Cuma kita pernah dengar di mana Nabi ini meminta kepada Tuhan kalau setan dan iblis itu tangkap semua, kasih hilang semua. Kasih hilang. Depe dampak apa? Apa? Orang-orang so nimau karja. Betul. Orang-orang ibadah semua. Jadi sama deng dorang. Ah. Ini saking dorang pe sopan, dorang pe baik. Betul. Akhirnya, dorang bagitu sampe kiamat. Akhirnya orang lain taganggu, ya. Nda ada pekerjaan yang dorang beking. Aduh, gondrong le dorang. Kalau begitu torang jadi kalau sopan itu atau menghargai sesama itu wajib. Depe takaran bagus lah ya. Tapi jangan talebe juga. Karena sesuatu yang talebe pasti tidak baik. Iya, tidak baik. Kiapa ta pe kaki so mo begini? Ta pe kaki so mo begini, no. Next, karena tadi torang ada bahas soal-soal kemanusiaan, iya, kemanusiaan, torang kebinatangan sekarang. Oh, iya, eh? Iya. Ini ada hewan. Oke, jadi tadi torang bicara tentang kemanusiaan, iya, sekarang tentang kebinatangan. Oke, kalau begitu langsung saja video yang kedua. Ah, ini ada video kucing. Kucing. Dorang ada kasi permainan pa dia. Ush, boleh kucing bermain kalau begitu. Oke. Timbul. Ditindis, timbul. Ya, kasiang pa dia. Kis-kis kalau. Bagaimana depe cara mau tangkap ini? Oh. Pandi. Nah, cuma bagitu depe video, ya. Depe video cuma kucing mau cari tangka yang keluar dari bundaran. Apa depe kebinatangan di situ? Kalau begitu, yang ini, Jodang. Karena tadi ada manusia yang saling menghargai sesama. Ini hewan yang saling menghargai juga sesama hewan lain. Sesama hewan. Ah, ini yang baru kebinatangan. Padahal ini adalah sesuatu yang tidak lumrah, ya. Karena yang akan terjadi ini. Lumrah kelurahan mana? Wes, lurah dong. Lurah. Yang tidak lumrah, ya. Karena ngana tahu apa? Hukum rantai makanan? Newton. Oh, ta kira hukum Newton. Ah. Hukum Newton tahu, banyak hafal. Ah, rantai makanan tahu, kan? Tahu. Ah, ini rantai makanan ini. Rantai makanan. Baku-baku sedu deng mau. Baku-baku sedu, oke. Nah. Iya, kalau begitu. Depe video mana? Oke, seperti ini depe video. Iya, video. Ada depe teks. Oh, ada adegan ini. "Kamu lari, males ah, capek." "Kamu lari, boy. Kamera udah roll." Oh, dia sadar lari. Kamera, sadar kamera. "Udah gelut aja." Dia panggil bakalae dong. Ndak seru kata. Coba jo ngana pe mama semua datang. Depe mama di belakang. Nah, ini dia talent yang tidak di-briefing. Akhirnya. Salah-salah kata. Aduh, kasiang. Anu, suruh bilang lari, lari ke lari, nanti kita mau dusu pa ngana. Iyo. Aduh. Mirip tong dua pe kisah, kan? Bagaimana torang dua punya, kalau torang dua punya, Andre? Eh, cepat jo. Cepat jo, kenapa? Tu so roll. Nyanda, nyanda, tua. Cepat jo lari, ngana. Bakalae pernah, pernah itu kan, pernah. Pernah, kan? Pernah. Oke, Andre, masih ada komen dengan video tadi? Masih dong. Masih apa, ha? Sekeras-kerasnya rantai makanan, masih lebih keras bini pe rante. Oh, jaga dapa rante dang di rumah. Ya, nah, lia jo ta pe muka dia. Sorry, kayak jerawat. Aduh. Mer, mungkin tadi katu itu yang tunggu, balas. Apa? Bini ja rante nda? Oh, nda, nda. Dia lapas. Karena so jinak. Karena so jinak, iya. Bagi tips, tah. Masuk ka jinak? Sudah jo. Gampang sih, cuma nanti jo teman cerita di belakang. Oke, selanjutnya yang berikut ini sering terjadi pa torang pe bini ini. Udah. Oh, torang pe bini, eh? Torang pe bini ini, kalau mau pigi acara, Biasanya kru-kru Kawanua TV yang perempuan begini dorang. Oh, begini lagi? Begini. Oke. Kalau memang relate dengan ngoni di rumah, torang kase tunjung. Eh, ini dia. Supaya tahu ya. Ini ibu-ibu ini. Wih, Columbus. Eh, pan stop isi kata. Uduh, duh, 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 duh. Rata, Ndre. Aduh. Kering, no. Oh, langsung nama undang kita. Aduh, ini yang ikon, Jal. Ikon nih. Depe pala-pala dorang isi. Orang so dapa, masih ada yang mau balolo lagi. Aduh, memang. Itu, tadi kan dong bilang ini Columbus, kelompok ibu-ibu pembungkus. Kenapa ada laki-laki di situ? Kelompok ibu, kenapa ada laki-laki satu lagi? Kong ngana babungkus luar biasa. Depe tatawa itu kau. Aduh, aduh, kasiang. Memang kalau di acara-acara kalau nya babungkus nya afdol, eh. Iya. Mar sampe deng pan stop no dong suruh bungkus. Tunggu tanya dulu. Kayaknya kru-kru Kawanua TV perempuan ibu-ibu ada yang begitu. Ada. Ada, ada. Pan stop jaga bawa lagi. Hah? Pan stop. Kayaknya. Dapa inga tamang pe materi no. Apa itu? Ada babungkus dang kong dia bilang itu. Makanan anjing. Oh, iya, kan. Aduh, tamang pe materi itu, eh. Mar tadi rupa makanan manusia semua. Pala-pala itu. Mengalir. For anak kos semua itu sto. Iya, aduh. Memang kalau babungkus di acara-acara, aduh, rame sekali. Jangan hilangkan culture ini karena ini sangat Manado sekali. Iya. Jangan hilangkan. Karena kalau kehilangan ini, torang bingung mau bilang apa untuk ibu-ibu Manado. Ini so nyanda boleh mau bilang Columbus, ya? Iyo, betul. Ini warna sekali ini. Jadi, lanjutkan kalau kita lanjutkan. Lanjut, ya? Bungkus. Bagaimana dengan video-video yang torang so hadirkan di Kawanua Bakusedu? Semoga terhibur, ya. Semoga, ya. Semoga terinspirasi bagi yang mau babungkus. Ngoni so tau pan stop mana yang ngoni mesti kering. Yoi. Jangan lupa bawa tas lebe. Betul. Karena, kalau boleh warna hitam. nyanda dapa lia, kan? Iya. Tas-tas mahal kata, mar isi makanan. Oke, itu dia review video kali ini. Hah? Jangan kemana-mana, Sobat Kawanua semuanya. Yoi, karena abis ini torang masih ada garap-garap. Betul sekali. Bersama dengan yang garap. Wah, oke. Apalah torang dua, toh? Iya. Apalah torang dua. Ada yang paling garap. Betul sekali. Apalah torang dua. Oke, itu tadi Kawanua Bakusedu, lawa. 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 Laha.